As ta shenn boayl, shenn ennym jeh boayl ayns jiass yn Ellan, enmyssit Eary Shynnagh. Eary Shynnagh. Shynnagh, ta shen fox, and eary, ta shen shieling, as t'ad gra ayns Baarle. Boayl feer ard, fod ad cur ooilley ny beiyn as dagh ooilley ny kirree veih'n gowaltys, ersooyl veih stoo ta gaase ayns ny magheryn. Nish, Eary Shynnagh, v'eh caghlaa. Va'n Gaelg gaase beggan faase, as va sleih va screeu sheese ny enmyn, v'eh Sostnagh, v'adsyn Sostnagh. As cha row fys oc er yn bun jeh'n fockle, as ansherbee haink Eary Shynnagh gys Ronnag. Eary Shynnagh, y Rooshynnagh, Rooshynnagh, as veih Rooshynnagh gys Ronnag. T'eh caghlaa dy bollagh. Cha nel Ronnag, cha nel bun jeh Ronnag erbee. T'eh just fockle. Just yn aght va sleih geaishtagh. Gollrish Meayll, t'ou toiggal. As ta shen yn bun jeh Ronnag, she Eary Shynnagh. As ta shen dy ghra, t'ad gra cha nel shynnaghyn er yn Ellan. Well, cha nel shen kiart, ta Eary Shynnagh ayn, as ta Lheim Shynnagh feer faggys da shen. So, daa enmyn boayl as shynnagh ayn. Ansherbee, shen yn bun jeh Ronnag. As cha nel shen red erbee dy yannoo lesh shoh. Jeeagh er yn reayrt aalin shen. Shen y Cholloo. Va Pat as mish er y Cholloo shiaghtin shoh chaie. Çhymsaghey ny kirree, as cur baase da ny roddanyn, as fer yn arbyl liauyr, as cre'n elley va shin jannoo? Troggal voallaghyn, troggal voallaghyn. Ta bunnys dy chooilley ny voallaghyn er y Cholloo tuittym sheese nish, as cha nel sleih dy liooar caghlaa, cur er-ash dy kiart, as ansherbee ta shin jannoo cho wheesh as oddagh, as va Royal Skandia çheet magh son un laa, as v'ad cur cooney dooin, as yindyssagh. As vel, cur seose dty laueyn as peiagh ennagh nagh vel oo rieau er ve er y Cholloo. Nagh vel uss rieau er ve? Lhisagh oo goll, t'eh yindyssagh. She. Cha nel sheean erbee, t'eh feer kiune er y Cholloo. Just ny ushagyn as yn ushtey. Shen ooilley t'ou clashtyn, s'yindyssagh. She. As uss? Cholloo. She? As uss? As uss, aye. As uss, yeah, as uss. Mish. She. As ta shen yn Burroo, yn creg er y laue, çheu hoshtal, shen yn Burroo. As t'eh keead jeig as kiare trieyn dy ard. Vel toiggal shen? 114 trieyn dy ard. As ta shin er ve er y Cholloo keayrt ennagh, as va'n ushtey goll harrish shen. V'eh beggan sterrymagh, she sterrym agglagh, as va'n ushtey goll harrish y Burroo. Ta shen fockle Loghlinish, burroo. As Edinburgh, as, my leshtal? Burroo, creg mooar, creg mooar faggys yn keayn, er lhiam. Edinburgh, shen un red, as Loughborough, ooilley ny Baarle, bannee mee, ooilley ny burroo, fockle burroo, ta shen veih creg mooar ny cronk mooar, valley mooar. She burroo. Colloo, ta shen y Ghaelg, yn Ghaelg son shen yn Colloo. Agh Calf, ta shen veih kalfr, which ta shen Loghlinish. Kalfr. T'ou geddyn ellan mooar as ellan beg, ta'n ellan beg kalfr. As er y sheear jeh Erin jiass, ta ram jeu ayn, ayns Cork. Cork sheear, ta ram ellan beg as t'ad enmyssit Colloo, t'ad enmyssit Calf, agh she yn un red ta shen, yn Colloo. She boayl yindyssagh, as t'ou goll stiagh 'sy purt er y laue hoshtal, as ta fer elley er y laue yesh, as ta fer beg ayn enmyssit yn Dock. As ta tree purt, as t'ad ooilley doillee geddyn stiagh er y Colloo. Ny keayrtyn ta shin er çhee goll, as t'ad gra cha nel. T'eh ro sterrymagh. As ny smessey, ta shin er çhee çheet er-ash. As cha nel. Hie mish as Pat keayrt ennagh son shiaghtin. As va shin ayn son kegeesh. As cha row yn bee faagit agh couscous. Va 1960 er yn kishtey. Couscous, shen ooilley va faagit dooin. As va mee goaill jaagh ec y traa shen, va mee jaaghey. As cha row agh un pabyr Rizla faagit dou. As va mee heose er y Burroo, jeeaghyn son Juan Clague çheet er y vaatey. As honnick mee yn baatey çheet mygeayrt yn Kione Spaainagh. As bannee mee, booise da Jee, as ren mee jaaghey yn tudjeen s'jerree. V'eh agglagh. Agh nish nagh vel mee jaaghey. She boayl yindyssagh, nagh vel? Vel cooiney, vel fys ayd er yn ennym jeh shoh? Aittin. Va mee gra roie. T'ou clashtyn jeh Marashen Crescent ayns Purt Çhiarn? Marathon Crescent ayns Doolish? T'ad ooilley veih Magh Aittin. Ta'n bun jeh'n fockle shen, Magh Aittin. Kiart, lhig dooin goll as jeeagh er y chiarkyl. Yeah. Kiart?